Hin María Fernanda, wilik weh 14 haab' eh hin aj Carchá, Alta Verapaz. Jenaj ye'aab' aha' q'e' wii' k'ichee' re' nkiyeew raxiil wach i nim ha' Cahabón. Re' taqe kiib' ixib' chi k'axkilal wilom kuuk' k'ijolaq re' kahnik wach k'acharik noq ku majaa' manlik kihab'ul, re' noq ma' kiq'o'rjik taj pan kiq'orb'al eh re' kaxarohil pan kik'isinal. ¿Nawih'ik ruuk' aj iq'ominel je' rukab' xnuq'or aweh? Ho'. Xa yu'naak ti, ajwal wach chi nakatrilom jeno'q aj iq'ominel. Yu'naak re' aj iq'ominel narub'anam kiib' ixib' chi pahqalanik aweh, re' wilik rukal ruuk' taqe awilooj b'anooj, je' rukab' ruuk' taqe yab'ilal wih'inaq aweh oon kilom wach pa rujumeq'iil. Chachaq'weej ho' oon ma' ch'it taj reh ju'jun chi pahqalanik. Chi b'ih jariik kirub'anam akik'eel, O positivo. Re' akamanb'al wili xqakorsaj ruum taqe k'axkilal qilom kuuk' ixq'un noq kiponik pan iq'omb'al iib' eh ma' kiq'o'rjik taj pan kiq'orb'al, re' nb'anik chi wilik pech ma' kiponik taj pan iq'omb'al iib'. Eh ruq'atjiik wach i k'axkilal je' rukab' i wili eh re' wih'ik wach k'acharik eh pan ruman koq re' q'ahxoqaq. Ruum aj re', re' kamanb'al wili xqakamaneej wach ruch'ihil i molaab' ilol reh kowilal eh re' molaab' Mayab' Chii' reh Paxiil reh ruye'ariik jenaj chi hooj laj kamanik ruuk' kik'ulariik pan ruwii' reh chi re' taqe ixq'un nekichaq'wesjik pan kiq'orb'al. Xtil chi hooj nwilow i kamanb'al wili ru'um chi nakitob'jik i k'ijolaq eh q'ahxoqaq ruuk' kik'uljiik pan kiq'orb'al, reh chi nekiponik pan taq iq'omb'al iib' eh reh chi suq kiwih'ik reh kijunpa'lik. Nwuy'eej chi re' kamanb'al wili nenponik pan chu'nchel nutinamiit.